Hem agjaar, ako voskresningjen e Hristoja, roden odova soj tano upre, kote so o Hristos bešela desno taro Devel. Mislinen bašo odova soj tano upre, na bašo odova soj tano ki phuv. Soske tumen mulen, hem tumaro životo tano garavdo e Hristoja ko Devel. A koga ka pojavinel pes o Hristos, koj tano amaro životo, togaš hem tumen da ka pojavinen tumen oleja ki slava. Hem agjaar, merakeren tumare teloskere bilačhe bukja soj tane ki phuv: o bludstvo, o melale bukja, i strast, i bilačhi želba, hem o alčnost soj tano idolopoklonstvo. Baši akala bukja avela e Devleskiri holi upral o čhave so na mangena te šunen e Devle. Agjaar hem tumen da nekogaš gelen, koga živinena sine sprema tumare teloskere bilačhe bukja. Ama akana frden tumendar sa akala bilačhe bukja: i holi, o holjaniba, o bilačhipa sprema nekaste te na ovol tumen. Te na vakeren bilačhe phare lafija e Devleske, te na ikaven ladžutne lafija taro tumaro muj. Ma hovaven tumen jekh averea, soske hulagjen o purano manuš oleskere deloncar. Hem uragjen tumen ko nevo, kova sekova puti obnovinena tumen so poviše celosno, za da te pendžaren le, hem te oven sar o Isus o sine so živingja, koj sozdangja i nevi priroda ki tumende. Kote nae veke Grko ni Judejco, obrezime hem biobrezime, varvarin, Skit, robo, slobodno, nego o Hristos tano sa hem ko sa. Hem agjaar uraven tumen sar Devleskere izbirime, sveta hem mangle, kovle srcea, gudle, smirime, krotka, trpeliva. Trpinen tumen jekh averea, hem oprostinen tumenge jekh jekheske. Ako nekoj isi so rovela pe protiv nekaste, oprostinen tumen da leske, sar so hem o Gospodari oprostingja tumenge. A upredero sa odova uraven tumen ko mangipe, koj phandela sa ko sovršenstvo. Hem e Hristoskoro mir te vladinel ko tumare srcija, baši kaste vikime sien ko jekh telo, hem oven blagodarna. E Hristoskoro slovo te živinel izobilno ki tumende, ki sekoja mudrost, sikloven hem opomenen tumen jekh jekhea, psalmencar, himne, duhovna gilja, giljajbaja e Gospodareske, blagodarna ko tumare srcija. Hem sa so kerena, lafea ili ko delo, keren sa ko anav e Gospodareske Isuseske, blagodarnen e Devleske o Dad preku oleste. Romnjalen, pokorinen tumen tumare romenge, sar so bešela ko Gospodari. Romalen, mangen tumare romnen hem ma oven gruba sprema lende. Čhavalen, šunen tumare roditelen ko sa, soske odova tano ugodno e Gospodareske. Dadalen, ma zadinen tumare čhaven, za da te na razočarinen len, te našaven pi volja. O tumen so sien robija, šunen len ko sa tumare phuvjakere gospodaren, na samo angla ko jakha lengere, sar okola koj ugodinena e manušenge, nego čisto srcea, daraja taro Devel. So hem da te keren, keren le tari duša sar baši e Gospodareske, a na baši o manuša. Džandipaja deka ka priminen sar nagrada taro Gospodari nasledstvo. Služinen e Gospodareske o Hristos, soske koj kerela nepravda, ka iranel pe leske obratno i nepravda. Hem na dikhela pe koj tano koj.